कहाँ मर गए सब के सब? बाहर निकलो। अरे, कहाँ गए सब के सब? मेरी बंदूक किधर है? बंदूक। लाया सरदार, आपकी गन ला रहा हूँ, बंदूक ला रहा हूँ आपकी। कहाँ ले गया था रे बंदूक मेरी? अरे, कई कोनी सरदार, उंदरा ना, उंदरा मारवा ने गयो तो मूं। ला दे मेरी बंदूक। जी सरदार, ये लो तुम्हारी बंदूक। मैं मेरी बंदूक लेके आता हूँ। अरे ओ कालिया, कहाँ गए सब के सब? कहाँ मर गए साले? सरदार, सुबह सुबह सब टट्टी जाने के लिए गए हैं, मैं अभी जाके आया हूँ। बहुत देर लगा दी रे इन्होंने, क्या निकली नहीं क्या? अब सरदार जावे तो अबे थाके के काम है न्या, जावे तो कोनी, दन भर बेवाड़ना, मगरा पर बेवाड़ना न्या। आने दो साले को, देखता हूँ। मस्त हल्का हल्का हो गया रे बाबा। क्यों रे, हल्का तो हो गया, तेरी बंदूक किधर है? अरे सरदार, बंदूक अबार लाई ने आऊं, अबार लाई ने आऊं गोलियां भरी ने। एक काम कर जे, वने थैली में बीड़ा रो बंडल पड़्यो, बीड़ा रो बंडल लिया फटाफट। अरे अबार लाई ने आऊं। रुक जा हरामजादे, मेरी तंबाकू कौन लाएगा? अरे ओ कालिया, जरा तंबाकू लाने का बोल रे। अरे सरदार, थे टेंशन का लो, थारी तंबाकू ने सुन्ना ने सब मंगाड़ दूं अबार मूं। जलाई ना रे, तंबाकू भी लियाजे थोड़ी घणी। ठीक है, अबार जाई ने आऊं। सरदार, के बंदूक चेक करूंगा, एक गोली साले के नी साले? कर ले, ज्यादा गोलियां मत बगाड़ जे, एक गोली से कर जे चेक। साले रे, साले रे, एक गोली थी वो बगाड़ दी मैं। अरे ओ कालिया, गांव गए थे अनाज के लिए, अनाज क्यों नहीं लाए? सरदार, गांव वाला धान नहीं देगा आपड़ा ने। क्यों? काय होता धान नहीं देगा? वे कह रहा के फोकट धान नहीं दां पे, ने डाकू डरा कोनी में। आदमी आया है वहाँ, मारवा था डाकू ने। अरे ओ सांबा, कितने आदमी थे जरा बताना मेरे को। आदमी तो कई गणिया, मने कई गणता आवे कई, भण्यो तो कहूँ कई, भण्यो तो थोड़ी हूँ। अरे वेंडा, तू भी नहीं पढ़ियो, भणो नी जाणो तू के? अरे भणो ने जातो नौकरी करतो हूँ, यहाँ थोड़ी भाटा थोड़ी बेतो है तपता में। अरे वेंडी बोला, अबे भण ले, अबे थोड़ी कर तो गिनती आती वेगा थने। मने तो आवे ही कोनी, गिनती नहीं, इनकी कई ना आवे, मने तो पाया गणता ही ना आवे मने तो। यो थो, आने पूछ लो, मंगलिया ने, यो भी तो आवे, हंडे थो मारे। कह रे, तू बता दे, कतरा आदमी था? सरदार, सही बताऊं तो आदमी तो मैं भी नहीं गणिया, नाना नाना सोरा था, ने थोड़ीक लुगायां थी, और तो कोई नी थो यहाँ। थे के पाटा करवाने गया था, कई करवाने गया था? डाकू वई ने नाराज हो गया थे, हैं? सरदार, 100 रुपया दे दो मने, गोलियां लाणी है बंदूक री। करे थे धान तो लाया कोनी ने, गोलियां क्या लाऊं पे, एक रुपटी कोनी मारे जेब में ने, धान लाओ तो मने जे गोलियां लाऊंगा आपड़े। सरदार, मारे कने है 5 रुपया, आ पर तंबाकू रहा है आपरे, लाऊं भाई? हाँ, हाँ, वणा राम मत देख। तंबाकू लानी पड़ेगा, मने टट्टी ने लेके आवे, हवेरा में ने, तंबाकू खानी पड़ेगा। सरदार के सा उकालो कई, माथो दुखी रो मारे। कारा हवेरा में बोगड़ा बस्सू छुट्टी ग्यो, धाई ग्यो अगरू ने, दूद तो आई कोनी। तो आपणे वना दूद री कर लो, कारी सा पी लांगा। अरे सरदार, मूं को थे वो, थे वो करो, मूं करूं आया। थे भी बेटा बेटा कई कर रहे हैं, टाइम पास तो वई री कोनी। बंदूक वाला लेन बेटा, खाली बंदूक है, थे कर लो। सरदार, सरदार हूँ मैं, सरदार। क्या सोचा था, सरदार खुश होगा, शाबाशी देगा तुम्हें? अभी गोली मार दूंगा दोनों को मैं। नहीं, नहीं, सरदार, अरे, ये तपेली क्या है, बता मने, उकारूं सा। हाँ, तपेली लाई रयो मूं, ने तपेली ने वना दूध री उकाल लो आपड़े तो। सा उकारूं अतरे तू घोड़सान पानी पाई दे, हवेरा तरे मर रही। वाह, तू उकारे अतरे मूं पानी पाई ने आऊं वणा ने, फिर साला आपणे गाम में धान लेवाने। हाँ, आज फिर होगा डाकू का हमला गांव में, देखता हूँ मैं भी। सरदार, फटाफट सा पानी पी ला, फिर लिख रहा, लोग आई गया होगा अबे गांव में। साला बताना मने दारी वाला ने। आ, सारे टांगा पान दूंगा मूं, देखो सही। गब्बर सिंह बोले मने, गब्बर सिंह। कई वे सांबा? आ, सांबा, सांबा कई करो, सांबू दा कई करो कोनी। वो तो मार बंदूक देगा। ले बंदूक की। अरे, मैं तो मजाक कर रयो हूँ सरदार, सरदार थे बड़ा हो, मूं तो मजाक कर रयो हूँ। अरे ला कोनी है, बेटो बेटो कई बात होनी रो, घोड़ा ने पानी पाया कोनी। जी सरदार, ये जाता हूँ मैं। अबे तुझे क्या गोली से बताऊं साहूकार। ओ सरदार, अबे लाऊं तपेली ने सा उकारूं आपरे मूं।